Upliki latwankira nani, nahki pali banghwisma? Kumi banira Dawan latwanka laka man nani wal kabia. Yawan nani aisanka painkira nani ailal daukisa, baha aisanka nani ailal bara ba tilara sika wan rayaka nahki yamni bri kaia ba dukiara. Yawan nani taim ailal ra aisanka man nani kumi bani wal smalkanka nani ailal daukaia. Wel, yawan nani wark taka mihta, diara wala wala taka mihta sip daukras kan, sakuna wel nanara yawan nani wilin takan sa naha nani dukia sut na daukaia, man nani kumi banira help kabia dukiara. Yawan nani naha videoka nani dauki ba kau pali ba lukisa wan almuka nani dukiara, baku sin wan uplika nani kau upla wala bila nani mebe uba pain aisaras sa, ai tanka briras sa, bara baha nanira lukikira nani daukisa. Bamna upla kum kum mebe ban krai mina prukanka bribia, dia muni yawan nani Miskitu bila kat ba man aisisa. Wel, baha sika lukanka ba yawan nani wan Miskituka uplika nani kumi bani naha kaiki muni diara kum witin nani lan takbia ai rayaka yamni bri kaia dukiara. Bamna nanara yawan nani aisankara diman kabia yawan nani sugar sikniska ba dukiara. Man nani kumi bani pain tanka brisma, yawan nani aisanka nani ba daukan ailal bara sa, sakuna kau nitka bara sa wan uplika nanira wiaia. Kan wan yaptika mairin lupia, sam tiara nani, wan almuka lupia nani, daktar pliki auya, consultorio médico wi, na daktar bara iwi ulbi pliska kumra auya bara witin nani ai sikniska dahra aisisa. Bara upla kum kum tila bara sa kau ai sugarka tanka ba pain pali ai tanka briras. Dia sat pata pibia kaka witin nani pain kabia ki ba nu apu. Dia sat pata nani ba witin ra ambuk munaia ba witin ai tanka briras. Baku sin dia dukia pilska pali dibia ba wal witin pain kaia ba ai tanka briras. Baku sin sat nu apu sa witin nani ahkia wina baha sikniska trabil taki aula ba, an ai tanka briras naha sat sikniska nani ba ai wina ra dia dukia nani dauki ba. Bara bahara lukikira ni naiwa man nani wal aisanka swiaia want sna pain tanka brima dukiara. Sugar sikniska ba kau daktar nani stadi mamunra tara nani kau brihwi nata mangkras sa rawaia saika kum bara sa, apia kaka rawaia sip apia sapa nu takaia ba. Sakuna diara pain kum ba sugar sikniska brisma uplika nani ba daktar dia mai wi ba bila kat walma kaka man nani upla wala pain tauki ba baku kaisma. Sakuna daktar yawan nani kumi banira dia wan wi ba baha bila walras sa kaka, wel, baha taka mihta wan wina ra trabil nani ailal balaisa. Trabilka nani ailal balai ba tilara kau sari laka ba namkra pukuanka trabilka kum, Ispel bila kat retinopatía wisa, ba wina nefropatía. Kaikram, wan kiskamka ra trabil atia. Baha retinopatía wi ba baha wan nakra ra ukni dimanka stailka kum, retinopatía diabética. Kaikram, ba wina nefropatía diabética. Baha nani dukia sut makisna ba, baha ba sugar taliamra bara ba pain man bui daktar pliki dia saika wal man sugarkam ba Ispel bila kat ai nivelka óptimo wisa wibia kaka, wan taliara sugar bara bara kaia valorka nani bara ba wina kau purara kau purara ban tauksma kaka, man ra naha sikniska nani balaisa. Neuropatía diabética, retinopatía diabética, nefropatía diabética. Baha nani dukia sut aisisna ba, baha ba